Hello guys, welcome back to our new vlog. Aji content to aman Yimkhiung la festival, aji kali pra start kurina aji kali na hobo. To aji to aman yadi Tuensang de Yimkhiung Student Union khan pra organize kurina program ekta bhal lowole ase itu pra. Apni khan ke itu dikhai dibo, itu pra morom pra skip na kurina last tak sai dibi de koina apni khan ke itu bi moi la request rakhi di ase. Aji tak apni khan support kura karne bhal hoi jai ase, itu pra morom pra. Hodai apni khan la support ina moike support kuri thakibi de koina apni khan ke bi itu request kuri ase. Aro kiman jon sai ase morom pra sai na hoina. Notun manu thakile to sai kena subscribe, like, share, comment kuri dibi de koina apni khan ke itu request kuri ase. To aman festival karne sob manu, moi la viewers kiman jon ase, happy Metümnyo, happy festival de koina apni khan ke bi itu koi di ase. Ahibi sabo program. Nimung 7 August 2025. Kim 9 jila dishe sporting 10 mona sepaja. Theme Echoes of our ancestors. Münchi Pepe, Miss Kuntula, Women Coordinator, Yimkhiung Students Union, Tuensang Town. Münchi Chiu Pu Yangkiki. Nimung 7 August 2025. Kim 9 jila dishe sporting 10 mona sepaja. Theme Echoes of our ancestors. Münchi Pepe, Miss Kuntula, Women Coordinator, Yimkhiung Students Union, Tuensang Town. 6, Jukchula Kimshubo, Mister Yakam, Sports Secretary, Yimkhiung Students Union, Tuensang Town. 7, Sampa Jibu Kim, tüsho Raffle Draw, Mister K K Among, Executive Chairman, Yimkhiung Students Union, Tuensang Town. 8, Makshiyu Thapü, Mister Lindan H, Art and Cultural Secretary, Yimkhiung Students Union, Tuensang Town. 9, Akyam Tangkhanam Nüpü, Kodo. Khülang ching arana, atanki tangkhanam nüpü, Mister R Tsipung, Associate Pastor, Yimkhiung Baptist Borü Tuensang Town, api kilim kim jihchoh. Abü Mister Hampu T, President, Yimkhiung Students Union Tuensang Town. Respected Chairperson, YUTT, YLA, GBs, invitees po, nüsa küdükhüh arüdonü, nüsa alala kilim biang salam chungshihchoh de, mükheahshihchoh. Tüsho nüsa isa office hode küdükhüh asühde isa alala münchi. Mulong lamde anengki ki yu thaki Thrünpuhnü müngühshang. Masamjing arüsho, Metüm yu Amazon Saramati Sisters. Athsürü tsührü labanü, shi piece aji thuruk tümde alakheah, tüsho khungarü borü kilim ju shi, junangde lang, aliberü to alasho, phüngü tümde alakheah, tüsho athsürü sa lasho, thuruk hadi thsüde alakheah, tüsho aliberü kilim ju junangde aji phüngü tümbah le, yapsu, khihni yungde shilo ju junangde tarik tüsho ching ju jide alakheah, de isanü mükheahlah, tüsho mahne buchi, yamkhün labah mürüde alarübo, aliberü mürü larübo ashe, ha thünio kim ching junangde, shinü jide alakheah, tüsho, shido, khungarübo kilim kuju, shido, atüm balanü, ju ajing chingnü kheaka shi ju tsüda, khide bu kheak zobah, tüshe, khungarü rangdung lalim yako ju, shi ching ju nü müchide alakheah. Küyimkinü yapsu asürübah akhuhbah kheahbanü ho ju ching arünü yungsho tümükhüh, pinunü tsü alasho ha bu tsü müla, or, abi kheaka bu junangde, tümükhüh khürü labah de junangde müchide alakheah, de, isa berübo lün ching ju lade lala, tüshe, khihni isa lün ching a isanü ho ju de mütsü, tüshe, lün so lün arü alala shi, isa berübo nü küde thsüde alakheanü. Bluetooth disconnected. Ani ni ju thade kung ho wa jumo. Ina kung kula chi ju. Tüsho nyi sorübonü, hatürü hamoko, mümüta jumonü. Tüsho sorübo. Küching küching tata she. Chu müta na lu shi ko sung ta ni ina kung wa ko to i. Officers colony, tüsho isa Keong Rinchi yo, khümsüba. Abu malung ja shi ba, abu malung ja shi nüzü, ai nanga chilo ikanga, chilo ikmo sunga, chamo ikmo sunga, ikiba, ikiba, ai nanga chilo ikanga. Yimkhiungrü student unionbonü isa kheakrübo ato sho jipürü küde hi thsüdade kheanü ju thsah wangchoh le. Isa liki abuh limrü Yimkhiungrübo ato sho mürerübonü künangde ju thade khün thsükheanü ju thsah wubah de sho. One, two, go.